Хурзукда жерден чыкъгъан тюкден эсе таш кёпдю деп айтыучан эдиле ата-бабаларыбыз. Ата журтну теренинде ол ташла тарихни жазылгъанына шагъатдыла. Ала кёлтюрмеген да не къалгъанды? Бир-бир ташла юйню къабыргъаларын кёлтюрюп тургъандыла. Бирсилери хуна болуп, малдан бичелликни, бачханы сакълагъандыла. Меджусуланы заманында обагъа тизилгендиле. Тыбыр ташла от жагъада къызыу отдан тарс деп атылгъандыла, неда оту кёмюлюп, къап-къара къаралгъандыла. Бёджен этилип, кёпюрлени кёлтюрюп тургъан да ташла болгъандыла. Бюгюнлюкде уа Хурзукда, Журт тийреде, ол ташланы жартысы къымсыз жатадыла къаланып, былайда ёмюрлюкге орун алгъан эски къабырлагъа хуналыкъ этип. Элни кёп ёмюрлю жашаууна хунаны ичинде къабыр ташладан ёзге киши билмейди. Ала хар тёлюде жашап кетген адамланы къолларына тийгендиле. Ёксюз къалып, аланы жылыуларын кеслеринде бюгюн да сакълайдыла, адамларын жокълагъанча, элни башындан къарап. Бюгюн жыйылгъандыла былайгъа адамлары да. Республиканы бютеу жерлеринден келгендиле жокъларгъа, къараргъа, таныргъа, жыяргъа. Аланы былайгъа чакъыргъан «Къарачай-Алан халкъ» деген жамагъат бирлешлик. Этиле тургъан зат, эртте этиллик затланы бири эди. Къалай эсе да, къолубуз жетмей тургъан эди. Бу Къарачайда, энди историкле айталла, эм эски къабырла былалла деп. Къарачайда, Хурзукда орун алгъан жери, биринчи элибиз. Муну, ма былай жангы къабырла да барла. Но эскиле, биринчи тюшген, ма былайда Хурзук эл болуп, биринчи адам асыралып башлагъаны былайды да. Муну бир кере келип кетип былайда «Къарачай-Алан халкъны» адамлары, андан бир жыйылгъан жерде Малый Къарачайда бёлюмюбюзню тамадасы, Ёзденланы Абубекир башчылыкъ этген организациябыз, бёлюмюбюз. Ол айтат да, былай бир этсек иги боллукъ эди деп. Энди заман аз болду хазырланыргъа, алай болса да Москвадан звонить этген адамла болдула. Республиканы талай тиширыу звонить этип, къарнашларым, кесибиз хоч-хур этип ашатайыкъ. Ну, былайда адамы болмагъан, буруннгуладан адамы болмагъан хазна Къарачайда юйдеги да, тукъум да болмаз. Абубекир Харунович, бу ашхы, иги жумуш эсигизге къалай келген эди? Энди бу мени эсиме келип этилген зат тюлдю. Жандетли болсун, сыйлы адамыбыздан сыйлы ишле къала кёреме. Сосланбек Юнусович ауушханында, Жанибеков, ол сагъатда Учкуланда кёпюрню суу алгъан этген эди. Сора Учкуланнга жол болмайды да, бери Хурзукга кирип, Байрамукъланы тийреде кёпюр бла ётюп, былайтын болгъан эди жол. Сора былайтын ётюп бара турабыз да, андан ызыбызгъа къайтып келе, тохтап, Журтда къабырлагъа бир къарай кетейик дейле да. Энди мен кесим хурзукчума, анда огъары жашагъанлыкъгъа, энди сабий заманыбызда келе тургъанбыз. Сора кирип къарайбыз да, сора алайда жашла айталла, келигиз, бу чотха бир къарап, бир бери оноу керекди деп, сора сейир-тамаша болабыз, ичинде айланнганыкъда, Жаттайны къабыры, къалгъан къабырла. Сора сагъыш этип, «Къарачай-Алан халкъгъа», общественный организациябызгъа айтама да, былай да былай этсек дейле, ашхы, этейик дейдиле, кетген жыл этерге деп тура эдик. Ну, жай, жаз иш кёп, неме кёп, мероприятияла кёп. Сора сагъыш эте-эте келип, бир къауумла бюгюн, эй, къышхыгъа нек айтдыгъыз, нек этдигиз деп, алай неме этгенле да болдула. Биринчиси, айтханымча, жай, жаз иш да кёп болады. Сора ичинде биз кёкенлени кесебиз. Ол чагъып тургъан кёкенни кесген былай бир кесек неме да болады. Андан сора къырал бусагъатда 7-8 кюнню берген этген, выходнойла этип. Сора бошлукъ барды да, андан сора студентле келип туралла. Сора аны барысын да эсге ала, ма, ыйых кюннге салып, аны бла келгенбиз. Энди хар районда бизни «Къарачай-Алан халкъны» первичный организациялары барды. Алагъа билдирдик. Айтдыкъ, ма бюгюн Зеленчук районундан да барды, Уруп район къалгъандан сора, хар райондан келечиле бардыла былайда. Хар райондан бардыла келечиле. Иги кесек адам кёрюнеди. Хо, иги кесек адам барды, энди бир 100-ден артыкъ адам ишлей болур. Адам ишлей болур. Былайда бу ишни магъанасы неди? Энди биринчиси, ол къабырланы тазалагъан, энди кесигиз кёрдюгюз, къабырны къатына барырча этилди, шыгъылды баса ёсгенни. Экинчиси, ма бери келгенлени 90 проценти былайын кёрмегенди, билмеген. Даже ёзеннге кирмегенле болла, 10 джылны ичинде ала барысы келдиле, кёрдюле. Андан сора ол джамагъат организацияны тышында джашла, ол джыйылыб, бир-бирлерин таныдыла. Сёз ючюн, Къарачайда не заманда мамматлыкъ иш бла ол этилгенди быллай джумушла, аллай магъанасы да бу джумушну бек уллуду. Мамматлыкъ иш бла миллетибизде кёб зат этилгенди. Унутулмагъанды адамланы бирлешдирген ол ашхы джамагъат джумуш. Къарачай-Черкес кърал университетни ректору Ёзденланы Таусолтан да Джуртда къабырланы тазаларгъа биргесине университетни окъуучуларын, устазларын да алыб келгенди. Сыйлы джерибиз былайда, Хурзукда, Джуртда, Джурт къабырла деб, эм эски къабырла, таб Аллах да билген эм эски къабыр, къарачай къабыр болуб, была болурла. Былайда тозураб, ичине малла кириб, хунасы, башы оюлуб, ичи шхылды басылыб тура эди да. Быларын энди саулагъа да сый берирге керекбиз, ёлгенлерибизни да сыйларын кёрюрге керекбиз деб, джыйылыб, былайгъа кёб адам келиб, былайда, хайт деб, былай джамагъат иш этерге джыйылгъанбыз да. Былай болса, миллет къуру этген джумушуну магъанасы болуб къалмайын, миллет бир-бирин да таныб, быллай затлагъа къошулургъа юреннген да этиб, билген да этиб, кёб адам былай бир иги ишни былай башладыкъ деген болса, къошулургъа излеген адам да кёбдюле. Аллахха шукур, бусагъатда аллай джамагъат ангы да ёсюб барады. Тарихге кеслерин бергенле, тарихибизни билирге излеген, тамырларыбызны билирге излегенле да, аллай адамла кёбден кёб болуб баралла. Джаш тёлюню ичинде, ма былайда, Аллахха шукур, джаш тёлю да кёбдю. Университетден келгенле да кёбдюле. Былай эте барсала, тамадала, былайда талай, ма былайда ёлюб кетген ахлуларыбыз, обала, былайда. Андан сора тамада адамла да келиб, былайда тамадалыкъ этген, джаш тёлю, талай поколение ма былайда келиб, уллу джумуш этелле да. Аллай болса, миллетибизни да сюерге, джамагъатыбызны да бирикмешликлери болургъа, тарихибизге да эс бёлюрге аллай магъаналы иш деб бек ышанама анга. Бу къабырла Уллу Къарачайны эски эллерини бири Хурзук къуралгъан заманда Къобан сууну сол джанында бек эртделеде орун алгъан къабырладыла. Былайыны атына Джурт дейдиле. Бу къабырлагъа да Джурт къабырла. Къабырла толтургъан джерни ёлчеми 3-4 гектар болур. Мухаммад, сиз бу джерлени иги билесиз. Къабырланы тёгереги ненча болур, аны юсюнден бир айтыгъыз. Адам атламла бла ёлчелесе эди, бир 4 гектар бла джарым, 5 гектар боллукъ болур. Барысы да къабырдан толуб турамыды? Барысы да къабырдан толуду да, табыз айтыучан эд. Адамны кёбюсю джер тюбюнде эди деб. Баям барысы да алай болгъан, ажымлы кетгенлерибиз да былайда, геройларыбыз да былайда, кёб адам бар. Джаттайны къабырын кесигиз кёрдюгюз, ма былайда, Байрамукъланы Джаттайны. Сабийлей кетгенле бар. Барына да Аллах рахмат этсин. Айтыр сёзлерин Аллах ауузуна салсын барына да. Бизни къолубуздан келген, тазалагъан, ариулагъан, тилек тилеген да, биз аны баджарайыкъ. Андан арысын Аллах кеси тындырыр. Тилекчи болайыкъ биз Аллахха, аланы гюнахларын кеч деб. Хурзук элни юсюнден, бусагъатда ненча адам джашайды, халкъ къалайды? Джашауубуз Аллахны кючю бла, адамланы игиликлери бла тынчха айланнганды. Бурун эски заманлада адамыбыз кёб болгъан, тюзге тюз дерге керекди. Къалай эсе да, алданыбмы кетелле, студентлерибиз кёб тышына кетгенле, шахар джашауун джаратханла да болурла. Ызларына къайтханла кёбдюле. Адамыбыз джыйылыб, бурунча татлы джашаб тебирегенбиз. Элибизни башчысы да анга кючлю болушлукъ этеди. Тынчды джашауубуз, Аллахха шукурла. Игибиз. А Хурзук элде ненча къабыр орун барды? Ма бу къабырланы, тарихде джазылгъанларына кёре, бу Эминадан келген къабырлалла была, Уллу Эминадан башланнган къабырлалла былайда. Андан сора хар ким тийре-тийре болуб, кеслерича къабырла къураб башласала, къабырны санагъанда, тюзюн, терсин билмейме, хар тукъумну кесини къабыры барды бусагъатда. Бири учхараракъ кетген, джашагъан джерлерине кёре, тургъан джерлерине кёре, мадарларына кёре къабырла къураб баргъанла, алайыракъды. Къайдам, тюз деб санаб айтырча болмаз. Сизни джамагъатыбызгъа, адамларыбызгъа айтыр сёзюгюз бар эсе? Миллетим, онглу миллетим, къарачайча миллет джерни башында болмагъан, окъуб кёрселе, биллик болурла анда барысын да. Дин бла да, тин бла да, назму бла да, джыр бла да, адеб бла, намыс бла Къарачайдан уллу миллет болмагъан, онглу миллет. Тилеригибиз олду, джаш миллет, джаш адамла бир-бирлерин сыйлаб, уллу айтханны гитче этиб, гитче айтханны къарт тынгылаб, эркелетиб, къууанч бла, зауукълукъда джашаргъа Аллах буюрсун барыбызгъа да. Аллах саулукъ берсин ма бу джашлагъа. Зеленчук районундан бар, Учкекенден бар, Нарсанадан бар, Черкесскеден бар, кесибизни джашла да кёбдюле. Былайда алгъынчы сиз кёрген да этмейсиз, ненча адам болгъан, бир 100-ден артыкъ, 200 адам болур былайда ишлеген адамла. Аллах барына да, Аллах саулукъ берсин. Атлагъан джерлерин Аллах къууанчдан толтурсун барыны да. Амин Аллах. Сиз билгеннге, былайда ненча къабыр болур? Былайда мынча къабыр деб айтыргъа бек къыйынды. Былайда талай джюз джылны, бир 500, 600 джылны былайда къарачайлыла басдырыб, асраб тургъанла. Бери джаны бу сыйлы джаныды, ары джанында эл джашагъанды, сууну бери джанында Джурт дегенле. Джурт деген отчизна, ата джуртубуз деб, къайдам, эски джурт деб, аллай джерле болгъанла, туура эм сыйлы джерлерине алай айтханла. Бери джанында адам джашагъан деб билмейбиз. Бери джанында Шыйыкъ суу деб болгъанды, къайдам, башха, ислам динни алгъынчын да, былай сыйлы джерге саналыб тургъанды. Джангыз Терек деб болгъанды, баш болгъанды, а былайда уа муслиман динни, Аллахха шукур, муслиман динни алгъанларында былай муслиман къабырла болуб, былайгъа артда тийре-тийре болуб, алай асраб да башлагъанла. Ары дери уа былайда саулай джамагъатны къабыры былайда болгъанды. Къайсы бир тукъумдан да бар? Къайсы бир тукъумда да былайда кёбдюле, барысы да болгъанла. Артда, айтханыбызча, айры-айры, тукъум-тукъум, тийре-тийре болуб, алай асралгъанла болгъанла. Хурзукда 20-гъа джууукъ къабыр орунла барла бусагъатда. А бу уа джамагъат къабырлалла. Къарачайлыгъа санагъанны, Аллах да билген, хар бир адамны да болур былайда, къайсы ёмюрде болса да былайда джатхан ахлусу. Сый-намыс ючюн, эркинлик ючюн, хакъ ючюн, халкъ ючюн, дин, тил, джурт ючюн кюрешген, сермешген кёб адам джатадыла бу къабырлада. Байрамукъланы Джаттайны халкъыбызда билмеген къарт да, джаш да джокъду. Джашлай кетген эсе да бу дуниядан, халкъыны эсинде ёмюрлюкге къалгъанды. Аны къабыры да былайдады. Тарихчи Хасанланы Ханафи геройну джашаууну юсюнден эмда къабырланы эскиликлерини юсюнден бизге хапар айтады. Бу къабырла Хурзукда Джуртда бурун, бир да бурундан келген къабырлалла, былайда 300, 400 джыл ата-бабаларыбыз кеслерини адамларын асыраб туралла. Биз сирелиб тургъан къабыр ма былайда Къарачайны джигит уланы, Байрамукъланы Къайытбийни джашы Джаттайны къабырыды. Ма былайда бу кесек джери къабырланы былайы Байрамукъланы тийре асыраб тургъан къабырлалла. Былайда Къарачайны биринчи устазы Байрамукъланы Ильяс да барды, аны къарнашы Ахмат, Хурзукну элни башчысы болуб тургъан, старшинасы. Аны къабыры да былайда, ма былайда эки эски къабыр барды, ариу ташлары бар, ол къады болгъанды, Байрамукъланы Магомет эфенди деб, аны къабыры былай, юй бийчеси. Аны кибик бир да кёб белгили адамларыбыз былайда асыралыб турадыла. Биз кёчгюнчюлюкде болгъан кёзюуде адам болмагъаны себебли, къабырлагъа киши къараялмагъанды, ол замандан башлаб терек орун алыб, кёб джайылыб ёсюб тебрегенди. Бюгюн кюн, мен билиб, мен эшитиб, биринчи кере быллай зат бола турады. Джамагъат джыйылыб келиб, ариулайбыз, охо-хай, джарашдырабыз деген. Бу бир да бек аламат иги затха санайма. Тамбласында башха элледе да, башха джерледе да айтырча, муну сингдирирча аллай тыйыншлы затды. Бир да уллу иш этилди. Ма былай эски сын ташла ачыла, тюбюнде, башда да ачыла, аланы да акъырын-акъырын арабча джазыула барын да окъуй баралла былайда алимлерибиз. Джангы хапарла да, Аллах айтса, чыгъарыкъ болурла, билмеген затыбыз да. Джаттайны юсюнден къысхасы бла айтсакъ, Байрамукъланы Джаттай Биринчи дуния къазауатда Дикая дивизия деген полкда Къарачай сотняда болуб, Австрияда уруш этиб, немчала бла уруш этиб, полный бант дейдиле ол заманда, полный георгиевский кавалер болуб, биринчи къарачайлыладан эди. Артдан къызыл власть келгенинде бир кесекни Хурзук милицияда да ишлеб турду, тамада болуб. Ну, ол къара палахны заманында ётюрюк да, ол да, бу да айтыла. Ахыры, ма былайда уруб, ёлтюрюб къойдула. Элчиле келтириб, ма былайда Байрамукъланы къабырлада асырагъандыла. Бу къабырлада Байрамукъладан сора, иги теренди, узундула къабырла, Хасанлары асырагъандыла, Къаракетлери асырагъанла, Ёзденлери асырагъанла. Ма бу сууну бери джанында, Джуртда болмай, ары джанына ётсенг, алайда джашагъанладан, Гебенледен, Джуккаладан, Хурзукну бери джаны кёбюсю былайда асыраб тургъанды. Ары ётсенг да, тюбюрекге тюшсенг да, энтда джангы къабырла да бардыла. Бизни борчубуз сакъларгъа, ариуларгъа, быллай Джаттайча адамларыбызны атларын унутмазгъа, къабырларын унутмазгъа, Аллах айтса. Джаттайны къабырына къайтсакъ, юсюнде не джазыулары барды? Не джазыу? Юсюнде сын ташы, неме, бурун къарачай сын ташлача этилгенди. Арабча джазыула барла, алимлерибиз барла, биргебизге окъуй билгенле. Ала талай кере да келгендиле, окъугъан да этгендиле. Сура да бар, сора Джаттай бин Къайытбий бин Байрамукъ деб, Къайытбийни джашы Байрамукъланы Джаттай деб тургъан магъана джазылыб турады. Сора хиджра бла джыл да джазылады, ауушхан джылы. Кёбюсю къабырлада быллай сын ташла бла джазыу алай болгъанды. Аны тышында суурала джазгъан болгъандыла, омакъ, ариу джазгъан болгъанды. Уста адамлагъа этдирселе, анда, орусча айтсакъ, бир оюула, орусча айтмай, оюула баш салгъанла да болгъандыла. Былайда да аллай сын ташла бардыла. Ма былайда, сёз ючюн, Магомед эфендини сын ташында къарасагъыз, кёрлюксюз аны. И сора кёп да болмайын, былайда бир 10 кюн, 15 кюн бола болур, алимибизни, тамада къарнашыбызны, Байрамукъланы Хызырны джашын Исмайылны да келтирип, ма былайда анасыны къабырыны къатында, эгечлерини къабырыны къатында асырагъанбыз, кесини осуяты болуп. Ол да бир да бек джан аурутхан адам эди да, айтып, сагъынып тура эди, затыгъызны унутмагъыз, къоймагъыз, эсде тутугъуз деп. Джатдайгъа къайтсакъ, былайгъа кёп адам келеди. Бу тышына джууукъ болгъаны себепли, былай ариуракъ къалгъан себепли, ташы да бурундан къалгъанды. Кёп таш былайда тас болгъанды. Бизни кёчюрген заманларында бизге къыйынлыкъ джетдиргенле болгъандыла. Талай бирини табылгъан да этелле ташла, ызын алып келген, салгъанда, аллай неме, мадар да барды, табылса, окъуп билсенг кимники болгъанын, къабырын билсенг. Не этерикбиз? Мындан ары къолубузда бизни бар да, эсибизде тутаргъа, джакъларгъа. Гитче Къарачай районну башчысы Байрамукъланы Рамазан Хурзукда тукъум арбазын джокълагъанлай турады. Элге кирген джерде суу джагъада Байрамукъланы тийре, бир этеги бла Джуккаланы тийреге хоншулукъ этип турады. Алайда Къайытбийни уланы Джатдайгъа да эсгертме салыннган эди талай джыл мындан алгъа. Сууну ётюп, Байрамукъланы тийрени туурасындады бу къабырла да. Рамазан бюгюнлюкде джангыз кеси келмей, райондан уллу джыйын къурап келгенди болушургъа. Барысы да была, бу неме, бу оноу аладан чыкъгъан. Мен ма былайда джуртну къабырлары болгъан. Джангыз бизни тукъумдан, аны тукъумундан деп къарамайбыз былайда. Мен былайда кёчгюнчюлюкге дери, кёчюп кетгенден сора 14 джылны ма былай шыякы болуп, къайдам, джунгля болуп турады, былай алып къарасанг, адам ёталмазча. Ма бюгюн джер-джерде джыйылып, ма сау болсунла джашла. Биз да алай келип, уллу джукъгъа джарамасакъ да, ма алай бир шер чымыртаны алып къарасакъ да, ма алайдан бизни тукъумдан да бар. Къайдам, бизни саулай тукъумдан да тюл, миллетни джигити, ма Джатдай Байрамуковну былайда къабыры, майна алайда, полный кавалер Георгиевских крестов. Къайдам, бизден Байрамукъланы тийре ма былайда, кёресиз, немени, Исмаил Хызырович къартыбыз былайда кёп болмай асырагъан, элни тамадасы Ёзденланы Артур, сёз ючюн, сау болсунла. Саулай немеден, Джёгетейден болсун, Карачаевскийден болсун, хар джерден келгенле былайгъа. Бу юлгюню да алып, башха джерледе да атылып тургъан, иеси белгили тюл, тукъуму белгили тюл, атылып тургъан къабырла бардыла ма былайгъа, былай этилгени. Ичине малла кирип айланалла. Ма анда не игилиги бар? Ма бюгюн келип ма былай этгенибизге, ма бу затны эте тургъанлагъа эм биринчи бюсюреуюмю ма бу джашлагъа билдиргим келеди. Бир соруум, Рамазан Пахатович, ата джуртну джерине аягъыгъыз басханлай, халыгъыз тюрленемиди? Сюйюп келеме, сюйюп келеме. Къарт атам хапарын, анам хапарын, атам да, анам да мени бу элдендиле, Хурзукдан. Сабийлени да алып келип, кёргюзтюрча, билирча, къайдан туугъанса, къайдан келгенсе, ата джуртунг билирге керекди. Джуртчуларыгъызгъа, элчилеригизге айтыр сёзюгюз? Айтыр сёзюм: тынчлыкъ, рахатлыкъ. Ма былайда кёчгюнчюлюкню сынап, къыйынлыкъны сынап кетген, ма былайда бу джурт алайды. Ма былайда кёбюсю ма былай къыйынлыкъланы кёргенле, бери ызларына къайталмагъанла. Къайтхандан сора да былайда асыралыргъа излегенле кёп адам, ма, кёп болмай асырадыкъ, айтдым да. Аллай адамла кёп билеме, ма былайда джатханланы Аллах джаннетли этсин. Бу джуртха да, саулай республикабызгъа Аллах тынчлыкъ берсин. Джангыз биз миллет болуп къалмай, мында бизде джашагъан орус миллет, черкес миллет, абазан миллет, ногъай, барысы да тынчлыкъда, рахатлыкъда джашаргъа Аллах насып берсин. Биз да Къарачай-Алан халкъны организацияны первичный ячейкасын Терезеден ма былай биз бир экипаж болуп келгенбиз, хар небизни да джарашдырып. Уллу Къарачайда Джуртда деген къабырлада кёрюп, орус къаллай болгъан состояниясын, аланы хоть келишдирип, ичи бла адам джюрюрча болурча этсек дегенлей. Ансы бу къаллай къабырлада былайда, джигит Джатдайдан башланып, миллетибизни бир талай кёп белгили адамы асыралгъанды. Ма былай къарасагъыз, Джуккаладан кёчгюнчюлюкге кетмей къалгъан эки къарнаш, 14 джылны мында да, орунда джашап тургъан. Чюнки кёп известный, белгили адамыбыз барды былайда. Сора муну тазалыкъда тутмасакъ, биз да миллетбиз деп, къарачай-алан халкъбыз деп айтып айланнганыбызны тапсызыракъ болгъан себепли келгенбиз. Бу джумушну мен къууанып келгенме. Мындан алда бир джыл неме ушайды да, Джанбеклени Сосланбекни, это, анга келе-келе, бери да ёталмай, ма былай бла ётгенди. Сора къабырлагъа бир къарайыкъ дедик да. Ну, ичине киралмадыкъ. Аны къабырына къарайыкъ, муну къабырына къарайыкъ дедик да, ичине киралмагъан эдик чымырталадан прямо. Абубекир Харунович да, мен да экибиз да кёп айланабыз да былай. Къууанама, келгениме къууанама. Ма миллетни бир джыйылыгъыз, джамагъат. Тамбласына бир да иги эди, джашауунга да иги эди. Биз да батыллыкъбыз тар кёрге. Анга кёре ёлгеннге сый бермесенг, саугъа чыртда сый берлик тюлсе. Сый берирге керекди, джаным, кёзюм. Ну, ариуларгъа кюрешебиз, кёргенигизча. Талай адам да джыйылгъанбыз. Насып, шукур Аллахха. Бюгюн бу эшеликде да бир-бирибизни тутайыкъ, Аллах айтса, но тамырларыбызны да унутмайыкъ. Джарамайды алайсыз. Къысха да, мени айтдыгъыз, сау болугъуз. Оператор бла мен къабырланы къыйырында ачыкъ джерледе айланып тургъанлыкъгъа, къабырланы джери бек уллуду. Тёгерегин да, ичин да терекле, джайма ышхылдыла къуршалагъандыла. Келген адам кёпдю. Мени тукъумумдан адам, джууугъуму къабыры деп къарагъан адам да джокъду. Барысы сууаплыкъ ючюн къыйырдан айырмай джыядыла. Сууаплыгъы уа къабырланы тазалагъанны бек уллуду, дейди бизге Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи. Исмаил хаджи, къабырлагъа къалай къараргъа керекди адам? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Къабырланы кесини адети барды. Къабыр къабыргъа саналгъаны шериатда 40 джылды. Ол 40 джылны ичинде ол къабыргъа саналып турады. Андан ары ётсе, ол джерни башха тюрлю немеге ишлетирге боллукъду. Анга эркинлик барды. Аны не ючюн айтабыз? Биз да энди къабыргъа 100 джыл болса да, къабырны сыйын кёрюп турабыз. Алай да бир-бирледе болуп къалады, къаза келген сагъатда эски къабырны сюеклери да чыгъып къалалла. Ма алай чыгъып къалгъаны болса, ол уже 40 джылдан ары атылгъан къабыр болады ол. Сора аны чыртдан да къоркъмай, неме этмейин, ол къабырны къазып бошап, ол сюеклени да алай мюйюшде къоюп, алайгъа джангы ёлюкню да салыргъа болады. Сора ма бу къабырлада ханс къургъакъ болгъан сагъатда аны ариуларгъа керекди. Ол шериатда да айтылып турады. Ол ханс кёк сагъатында, джашил сагъатында мынга тиерге джарамайды. Не ючюн десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къабырланы къаты бла ётюп бара тургъанлай, бир къабырдан азаблана тургъанын эшитгенди да аны. Сора алайда бир пальма терекни бутакъчыгъын алып келип, аны юсюне чанчхан этгенди. «Ма бу сары болгъунчу, къургъакъ болгъунчу, бу къалтырап тургъаны тасбих айтып турлукъду. Ол анга себеп боллукъду, ол тюбюндегине», деген. Сора ма аны ючюн къабырлагъа ол юсюнден, къабырны юсюн тёгерегинде туруп, юсюнден ол джашил хансха тиймезге керекди. Ма былай къургъакъ болгъан сагъатда ариуларгъа керекди. Анча-мынча джылына къарамайла алайда. Ол къабыр эсе, сора аны ариулаб, тёгерегин да бегитсенг, ол сагъатда адамны джюреги да рахат болады. Ма былайда аны ючюн деб джыйылгъандыла да, ма бу джыйгъан джашлагъа да керти разылыгъымы да билдиреме, иги этгенле. Бу телефонла бла айтыб, билдириб, ма былай келиб этген джашла барысы да. Ёлгени болмагъан киши джокъду. Кёбдюле ма былайда ата-бабаларыбыздан ёлгенле. Аланы барысын да ма бу этген затны сууаблыгъы алагъа баргъан этерикди. Аллаху Тааланы толусу бла сууаблыгъын табарча Аллах насыб берсин. Кюнню къысхалыгъына да, кеч барыб бошаялмай къалмайыкъ деб, эртден намаздан атланнганла кёб эдиле. Кюн ортада джамагъат намаз къылыб, къонакъбайла этген къурманлыкъдан да къабыб, биягъыла ишге джарашхан эдиле. Хурзук элни башчысы Ёзденланы Артур келген джамагъатха джюрек разылыгъын билдиреди. Артур, Хурзук элни бусагъатда халыны юсюнден бир айтыгъыз, ненча адам джашайды? Хурзук элни джазылгъаны 1400 адам, джашагъаны 900 адам джашайды. Элни джашауу, ашауу къалайды? Элни джашауу, ашауу, къайдам, мал, къобуста, аллай затла бла джашаргъа, ашаргъа кюрешелле. Къайдам, ач болгъан адам барды деб да билмейме, Аллах айтса. Ишлеген миллетбиз да, ишлеб джашайбыз барыбыз да. А бюгюн этиле тургъан джумушха не айтырыкъсыз? Бюгюн этиле тургъан джумушха бек кёб адамгъа сау бол деб айтырым келеди. Биринчи, Ёзденлени Абубекир, Харунну джашы. Ма буну организовать этген, алан тёре халкъдан. Сау болсун, ма бу элден чыгъыб кетген адамды. Хар джумушубузгъа чабыб джетген адамды. Эм муну аллында школубузда да 50 лет юбилейи болду да, анда да участвовать этген адамды. Биз кесибиз элде кёб адам болмагъан себебли бу джумушха къарыу эталлыкъ тюл эдик. Андан сора да талай адамгъа бек аман уллу бюсюреу беребиз. Аллах кюч берсин, саулукъ берсин. Бек иги джумуш этиле турады. Барыбызны да былайдан чыкъгъан аталарыбыз, бабаларыбыз. Ол къабырлалла, буруннгу къабырлалла. Сора барына да разылыгъымы билдиреме. Аллах разы болсун. Элчилеригизге, джамагъатха айтыр сёзюгюз? Элчилериме, джамагъатыма не айтайым? Аллах тынчлыкъ берсин, Аллах игилик берсин. Къарачай миллетибиз баш болсун. Элим былай джылтырагъан эл болсун. Бурундан айтылгъан иги элди да. Бек сюеме элими. Я Аллах, я Аллах, ма бу элиме кёб насыб, кёб джашау Аллах берсин. Амин, Аллах. Хурзукчу джашла кеслери да кими тракторда, кими балта, мычхы бла кёб иш къоратдыла, къонакъбайлыкъ да кёргюздюле. Да, болурму, Хурзук элни. Джашайбыз джашау джолуну юсюнде. Аман джери да бар, иги джери да бар. Аман джери деб, шериатдан башдан тышына чыгъыб, сыйсыз джумуш этген киши джокъду. Иш болмагъанлыкъ. Бу джаш тёлю джумуш, иш джумушу болмайын, дыгалас этиб, бачха, сабан, мал ёсдюрген, ол, бу, аллай затла бла кюрешелле. Бизни молодёжьча молодёжь, джаш тёлю джокъду деб къояргъа боллукъду. Вот. Ёлген болса, къууанч болса, келиб, айтмагъанлайын этелле, ол этиллик затны билген этелле. Айтмагъанлай, сейир болуб къаласа, да муну киши айтмагъан ушайт да мынга деб. Ма алай, ма аллай молодёжь барды бизде, джаш тёлю. Бир да эсли, кеси не керек болгъанын билиб, усталыкъ этиб къоялла болгъан затны. Ма алайды, бир да иги джашлалла. Ну, кърал иш болуб, былай ишлеб, айлыкъ алыб, баш этген зат джокъду да. Сора бир-бирине эс бёлгенлей, ма алай джашайбыз. Бек иги джумушну башлагъанла. Ма буруннгу ата-бабабыз, ма былайы бурун джамагъат къабырла болгъанла. Весь алай тургъанлай, миллет барысы былайда асырагъанды ёлгенин. Энди къалыб талай заман, талай ёмюр ётген этгенди, ма бу къуралгъанлы. Ну, кёчгюнчюлюк болду. Башха миллет джашалла былайда. Ызыбызгъа къайтыб келдик. Хар ким тийре-тийре кесини ёлгенин асыраб тургъанлыкъгъа, былайда интда да тохтамагъанды. Миллет былайгъа келтириб да асырайды ёлгенин. Ата джуртуна тансыкъ болгъан, келалмайын тургъан адамларын, осиятларын тындырыб, келиб, асыраб да кетелле. Алай тургъанлай къарачай миллет ма бу юч элден чыкъгъанды. Былайгъа тийишмеген бир къарачайлы да джокъду джер юсюнде. Алай да ма бу эте тургъаныбызны иги затха санайма. Интда да бу джангы башланнганды. Интда да джаш тёлюню эшитген бар, эшитмеген бар, тышында адам бар, келген барысы къараб, ма бу затха эс бёлюб, былайын тазалаб, ариу этиб, келген адам да, кёрген адам да бары да кёзю къууанырча этерге акъыл барды. Былайгъа джыйылгъанланы барысы бир аууздан къабырланы эм эски болгъанларын чертедиле. Сын ташлары да халкъыбызны джашаууну юсюнден кёб хапар айтадыла. Ма былайда эки сын таш барды. Ма бу къарт анамы къарт атасы бла къарт анасыны ташларыды, сын ташлары. Биз Къарачайны кёчюргенден сора къайтыб келген сагъатда бир таш ма былайда джокъ эди. Джангыз ма ол тура эди. Сора бир 25 джыл мындан алгъа былайдан, Хурзукдан джашла чакъыралла да: «Ма алайда пчельникни къыйырында сын ташны къыйыры кёрюнюб турады. Ол болурму?» — дейле да, келиб къазабыз атам бла. Чотчаланы Баттал атам. Аны бла келиб къазсакъ, ма бу ташны былайдан алыб кетиб, анда Хурзукда табабыз. Сора алыб келебиз, орнуна салабыз ма былайда. Мен ангылагъан кёре, окъдан ызы барды. Окъдан ызы барды. Бу ташланы ол, ол сагъатда кеси сау болуб, Дагестанда этиб, арбала бла алыб келгенди андан бери. Ма былайда джашла окъугъан да этдиле арабча джазыуларын. Ол юй бийчеси Хубийледен деб алайды. Бу кеси Байрамукъланы Мухаммат апенди, ол сагъатда былай билимли адам болгъанды. Ма бу ташланы хапары алайды. А бу ташны былайдан алыб кетген неге джаратханды деб? Мен ангылагъан кёре, не буруугъа салгъанла, не бачышха салгъанла биз кёчгенден сора. Хо, хо. А ол сагъатда хапар алайды да, Джуккаладан эки къарнаш былайда къалыб, ташланы, сын ташланы чыгъаргъан сагъатда атхан этгенле алагъа. Адамгъа урмагъанла, нукъатларына ургъанла да. Мен окъну ызын да андан болгъа болур деб да акъылым барды. Сора ол ала атхандан сора сын ташланы ташыгъанны къоюб олтургъанла деб аллай хапар барды. Сизни оюмугъуз а бу ишни юсюнден? Энди мен да, ма айтханыча, алайгъа ушатама окъ тийгеннге. Нюрахматны Хуштан, Джуккаланы Хуштанны джашы Нюрахмат бла Мухаммат эки къарнаш элле ала. Гитчеси Нюрахмат, мен гитче джашчыкъ болуп, аны бла шохлай эдик, джагъалашып да ойнай эдик. Огъурлу, иги адам эди. Ол атып тыймаса, бир сын таш да къалмазлыкъ болгъан, ма былайда ёгюзле бла сюйрете тургъанла. Ким биледи, бу тауну башындан атхан, мынданмы атханды, кёрюп къоюп, атып, алай тыйгъанды. Энди ма бу Мухаммат апенди къады болуп тургъанды Къарачайда. Бу мени атамы атасыны атасыды. А муну атасы да Кючюк хаджи, алайды да, Хасауканы затын, джырын этген Кючюк хаджи деп болгъанды. Дебо улу Кючюк. Хо, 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 хо. Бу аны джашыды, Кючюкню джашыды бу, ол юй бийчеси. Ма буну джерде тургъан себепли, кёремисиз, джазыулары къалмагъан. Хо, ол тургъанча тургъанды, джазыуу да ариу турады. Энди ол сагъатда, сагъыш этеме да, Дагестандан ма быллай уллу ташланы, джерге да ма быллай бирин къазып салгъанбыз. Кенглигин да, немесин да кёресе, ма Дагестандан арба бла алып келгенде, ол сагъатда аллай кючлю адам болуп этгенде. Машина бла барып келселе да, узакъгъа санайла. Арбала бла алып келгенча айталла, хо. Сиз кесигизни бир танытыгъыз. Мен Байрамукъланы Далхатны джашыма. Ма буну туудугъу, агъай. Муну джашы Ахмат. Ахматны джашы Атлы, аны джашы Далхат, мени атам. Мен да аны гитче джашы. Юч джаш бар эдик, бирибиз ауушхан. Тюз уллум, Аллах разы болсун. Вот алайды. Была болумлу адамла болгъалла, миллетге кёп джарагъалла, биз джукъгъа джараялмай турабыз. Джараялсакъ сюейик, но болумубуз былача болалмады. Кесигизни бир таны- Мен Чотчаланы Ахмат, Батталны джашы, мени къарт анам Байрамукъланы Кыча, ма бу Мухаммат аны атасыны атасыды. Халкъ сюрюлген заманлада былайда джашагъан адамла къабырланы чачып, сын ташла бла арбазларын тёшеп, муслиман белгини, ёлгенлени атларын, тукъумларын да теплеп джюрюгендиле. Къабырланы ичинде 14 джылны джуртну аллайладан сакълап тургъан Джуккаланы Хуштанны джашларыны, Мухаммат бла Нюрахматны къабырларын да кёргюзеди бизге Ёзденлени Абубекир. Ма ол ортада аталарыды, Джуккаланы Хуштан. Ол Къарачайны кёчюрген заманда кетгенди. А эки джашы, ма Мухаммат джарлы бла Нюрахмат джарлы, ала кетерге излемейин, бунда къалгъандыла. Ол 14 джылны бунда къалып, кеслери башларын кечиндирип, алай айланнгандыла. Къайдам, ма былайда лично кеслери Нюрахмат джарлы айта эди. Къарачай ары кёчюп неметген заманда эбзеле ма былайда уллу, ма ол эски сын ташланы кёрдюгюз да барысын да. Ма аланы ташып, неметип тебрегенле да. Бир кюн мында бери джанында Намазлыкъ деп барды. Башында иги узакъ. Алайдан эслеп къойгъанла, ёгюзле бла келип, ма бу сын ташлагъа неметген. Ол заманда башындан шкок бла атханла, неметгенле. Сора былагъа неме, игирекча неметгенле да, къоркъутуп къалла, къысхасыча айтыргъа. Ма андан сора сын ташха да тийилген, башха да артыкълыкъ къалгъанды. Ол юйлени чачханын да азыракъ этгенле, бизни кёчюргенден сора юйлени башын да чачып, неметип тургъандыла. Ма ол затлагъа болуш, миллетге джарагъан затлары, ма бу эски затла. Ма бу сын ташла бла ма ол юйлени башын чачханын тыйгъандыла ма бу эки джаш. Тургъанлары тауда болгъанды. Къайдам, базаргъа тюшюп, акъырын неме адамла болгъанла. Бир, особенно ма Мухаммат джарлы, былай грамотный джаш болгъанды. Базаргъа тюшюп, тютюн-мютюн сатып, кеслери тауда тютюн баш салып. Къайдам, керекли ол ун, туз, керекли затларын акъырын алып чыгъып, и таугъа джанлап кетип тургъандыла. Сора Къарачай келгенден сора бары да бир джерлеге джыйылгъандыла андан сора. Аталары да къайтып келген, неметген, сау-эсен. Башха, ма былайда, бери джанында да сын ташы джокъду, бу да эгечлери болгъанды. Мухамматны семьясы болмагъан, Нюрахмат джарлыны джангыз бир къызы барды, элде школда ишлейди. Къызыны эки къызчыгъы бла бир джашчыгъы, уже чекген сабийле. А Мухаммат джарлыны неме этмеген. Хуштан кеси бек аман рысхы тутхан неме адам болгъанды. Къайдам, ма бу кёпюр ишлеген, джол ишлеген, ол заманда къол бла этилгенди да хар зат. Аллай адамлагъа, ма ол рабочийлеге тууар, неме, тууардан аз зат бермегенди. Бек онглу рысхы, мал тутхан аллай адам болгъанды. Джашагъаны айына джазылып турады. 114 джыл. Аллай бир джашагъанды. Муса, сизни уа Хуштаннга джууукълугъугъуз къалайды? Къысха джууукълугъу джокъду. А так, Мухамматны таный эм мен, гитче заманыбызда бизге келип, алай уллу неме келип-барып, ортабыз узакъ, неме, джюрюп, алай уллу таныгъаным тюлдю. 14 джылны ма алайда, тауда, дорбунда, ишде, бир къыйынлыкъда джашагъанла. Ну, короче, болгъанын билдирмей, бизге кюрешип, алай болмаса, тутулгъан, тутулуп кетерик болур эдиле. Энди ол дунияларын Аллах. Ызларындан кёп айланнганла, быланы бунда къалгъанларын билип, туталмагъандыла. Ансына бунда къалгъанларын билип, неме этип, бизле бла кюрешгендиле. Талай кере къысха тюшюп, ну, кеслерин тутдурмагъанла бир кере да. Аз-аз эбзелеге хатачыкъ эте тургъанла да бунда. Кеслери айтханлары. Къайдам, баш, хар зат да ол заманда тюкенде, башда табыл... Ашхорлары, немелери только кийик эт болгъанды основном. Кеслерини айтханлары. Хаман алай да айта эдиле, ол свежий эт болса, къакъ этни гыржын орнуна ашагъанча алай этип да тургъанбыз деп. Основном немелери алай болгъанды. Малкъар жанында да бир хапар айтханлары болгъан, былача точно бир адам къалгъанды. Ну, аны тургъаны быладан да кючлю болгъанды. Адамны башы болгъан болур. Дорбунларына баргъанла да, ол адам былагъа тюшюп саламлашхан да этмегенди. Кенгден быланы алгъа танып тургъанды ол быладан эсе. Неси да, в общем, къууту, гыржыны, айраны, неси да жарашып, алай тура эди деп айта эдиле. Малкъар жанында да болгъанды аллай бир адам аладан. Номер жашау келгенде, ол ызына къайтыргъа унамай къалгъанды деп айтады. И бир айталла, чыгъаргъа унамайын дагъыда бир талай бир не туруп, алай чыкъгъанды да дейле, бир чыгъаргъа унамагъанды дейле, энди аны мен толу билген хапарым жокъду. А так, ары жанында да болгъанды аллай бир. Энди была сынагъанны, бу къарнашла сынагъанны Аллах кишиге да сынатмасын. Аллах энди къабырлада да барысын жандетлесин, Аллах гюнахларын къурутсун. Саулагъа да саулукъ, эсенлик. Хуштанча бир жашаргъа Аллах буюрсун. Ёртенланы Наурус бла Хасанланы Ханафича тарихчилеге къабырлада табылгъан жангы зат тарихни биз билмеген жангы бетин ачаргъа болушадыла. Юренмеген кёз не къараса да кёрмеген затны ала узакъдан къарап кёредиле. Мен Къарачай шахардан келгенме бюгюн. Бу жумушну юсюнден тюнене хапар эшитебиз да, жашла. Бир барайыкъ, биз да бир жукъгъа жарайыкъ деп. Бу керти амалсыз керекли болуп тургъан бир жумуш эди. Кесигиз былайларын кёрген да болурсуз. Ичи бир да аман эди. Бир кесек эс жыйдыра башлагъан, азына былайда аны юсюнден айтхан да болурла, Байрамукъланы Исмаил, Хызырны жашы, асыралгъан этген эди. Ол керти Къарачайда бир белгили адам эди. Ол кюн былайда муну кёргенликде, бугъа да къыйналып, ала кетген эди. Мал да кирип, баш да болуп, тюп жанында оюлгъан баш. Энди бюгюн аны жабаргъа кюрешгенбиз бир кесек. Аз да алкъын былайда иш кёпдю. Аллах айтса, къарачай миллет, бу керти къарачай жамагъат къабырланы атып къоймаз. Орнуна салып къоярбыз, Аллах айтса, барыбыз да былай бирден кюрешип не этсек. Былайда биз Къарачайда орус къабырланы къазып, археологла кюрешгенликлерине, Къарачайда ол адет жюрюмейди да, келишмейди. Ол себепден аны эталмайбыз. Алай а къарагъанбыз да, алай а ташлагъа, азында, азында биз кёрген ташчыкъла, ала бир 500, 600 500-600 жыл мындан алгъа ташладыгъа ушайла. Биз кёрюп айланнган жерлеге кёре. Аян тюзюн айталлыкъ тюйюлбюз аны. Меджюсю заманлада да болгъандыла былайда къабырла, муслиман динни алгъынчынга. Ма ары тёберлакъда суудан ёргерек келип, быладан да эски къабырла бар. Миллетибизни къабырлары. Ала бир да эскиле быладан. Была да эскиле. Сиз билгеннге кёре, бу сын ташла былай мийик некдиле, къалгъанла алаша? Буламы? Ким биледи, бусагъатда да барды, болуму болгъан, кешене ишлеп къояргъа да огъайы жокъду да бусагъатда да. Ну, алай энди ол узакъгъа барып, былай алып келген, адам кёрюрча деп этген болурла. Дербентде болгъан адам аны айтырыкъды, нек болгъанын, была былай мийик нек болгъанларын. Анда къабырланы ташлары ма быллай мийиклелле. Сора бу ташла андан келгенлери себепли, анда этилгенлери себепли, аны бла болгъанла была былай. Ансы ма быладан да мийигирек, бирча алай, ала алай салалла. Анда ол къумукъла, мисалла, къайдан къайсыгъа барла, мисалла. О, анга кёре этилгенле, беки таш, аны бла да. Алгъында Дагъыстаннга жюрюп тургъанла да, аллай айтыу да барды: «Къази-Къумукъдан келеме, ит къапханлай ёлеме, меннге бир жукъ ашатханнга атымы береме», – деген. Сен тарихни терен тинтген адамладанса, Ханафи, бу къабырлагъа биринчи къабыр къачан орун алгъанды? Энди аны айтыргъа алай киши да айталмазды. Кёп адам, хар адам да кесини немесин айтады. Мен сагъыш этгеним, бу къабырла биз энтда ислам динни саулай миллет бары да алып бошамайын, ислам диннге бойсунмагъан заманладан къалгъан къабырлалла. Хо, меджюсюню заманындан ма былайда узакъ болмайын, Джангыз терек деп бар эди Хурзукда. Джуртда Джангыз терек деп, ол терек да ма былайда къабырланы тышында тура эди. Аны айтханым, джер кеси, къабырла тургъан джер, ол замандан, орусча айтсакъ, святилище дегенча аллай бир джерде орун алгъан къабырлалла. Артдан миллет уже диннге къайтханы бла, кеслерини табыча буруп, муслиман къабырла этгендиле. Но бир затны айтсакъ, бизни ата-бабаларыбыз джашагъан джерледе муслиман къабыр болуп, быладан эски къабыр болмаз. Бир-эки къабыр дегенча айтмайма, там аланланы заманындан да, аладан алгъаракъ, биз къарачайлы болуп, биз муслиман болуп, былайдан эски къабырла болмаздыла. Джуртда къабырла джамагъат къабырча болгъан себепли, хар тукъумла кеслери да къабырланы ичинде да орунчукъ айырып тургъандыла. Айтыргъа, тийре-тийре былай, джоппу-джоппу къабырла да салыннган джерле барла, ма алайда арлакъ барсанг, Къаракётлери бар. Сора къабырланы тюп джанында да эки кешене барды. Кешене десенг, энди ташлары къалмагъанды да, хуналары турады, а ташлары къалмагъанды. Кимники болгъанын айталлыкъ тюлбюз, бири Байрамукъланыкъы деп да айтдыла, бирлери Долаладан деп да айтдыла, бир тиширыу кешене деп. Ну, тюзюн киши билмейди. Кешене къабырланы ичинде да таш хуна бла бегитилип турады. Айырылып турады башха къабырладан. Ол да бурун заманда кесича бир адет болгъанды. Белгили адамны, байыракъ адамны, къайдам, къарыу-кючю болгъан, аллай бир буруу да, хуна этип, немесе тургъандыла, бегите тургъандыла. Ол да ислам дин кирип бошагъынчы къалгъан затларыбыздыла. Былай айтыргъа, кёчюп-кёчюп, алай къалып кетген ата-бабаларыбыздан. Къабырланы тёгерегине хуна барды. Бурундан бери ма былайда ташдан салыннган хуна. Аны талай джерде оюлгъан джери барды. Артыкъсыз да бек ары джанында, суугъа, Уллу-Кам суугъа айланнган джанында. Сора кесген тереклерибизни талай бирин элтип, алайда мал баш джюрюмезча, алайгъа терекден, айтыргъа, хуна этип барабыз джангыдан. А къарт атам алай айтыучан эди: «Былайда къабырланы тёгерегинде бу хунала мени къарт атам туугъунчунга дери салыннган хунала», – деп, алай эте эди. Бюгюн, там, 100 джыл бундан алгъа этиле турмагъандыла. Иги эртте этилген хуналалла. Сора адам къошулуп барады да къабырлагъа да, хуна да къошула, къабырла ма былай узунуна ёсюп баргъандыла. Бусагъатда энди таза къыйырлары белгилиди. Ол миллет кёчгюнчюлюк болуп, бери къайтмай къалгъанды да кёп адам. Былайда алай уллу киши асыралмагъанды, тышында элледе кёпдюле. Энди неме этгенди, тохтагъанды, адам бери кёп келтирмейле, джангы къабырла да эл Хурзукда да бардыла. Ну, къалай болса да, зияратха да кёп адам джюрюйдю. Зияратха келгенле да ариуларгъа кюреше эдиле, аз-буз ол кеслери барлыкъ къабырларына, джууукъларына, адамларына. Ну, кёресиз, битим совсем кючлю болгъанды да. Энтда бир-эки-юч кере келсек, Аллах айтса, тындырып къоярбыз. Бюгюн кюннге иш кёпдю. Аллах сууабын берсин, бек уллу. Ханафи бизге Хурзукну тарихини, къабырланы, къабырлада асыралгъан адамларыбызны юсюнден хапар айтады. Тийре бла танышдырады. Сын ташланы сейирликлери, бирлери мазаллы, иелерини бетлери ташда кесилип, бирлери адам башдан мийик, бирлери джерден башлары аз къарагъан ташла. Ала иелерини юсюнден кёб хапар айтадыла. Джулдузду. Сора былайда да, былайдагъы таракъчыкъ болурду. Бу алай болса, таракъ болса, къама болмайын. Бу таракъ сууукъ джаргъа кетди. Таракъ болса, тиширыу къабыр боллукъду ол кёбюсю. Къалакъгъа джангылдым мен, былай алаша сын ташла салгъанла. Алаша сын ташла салгъандыла ол заманда. Энди къарыу-кючю болгъан, ма ол сын ташла алайдагъыла, ала кеси сау заманда Къумукъдан мастерле келтириб, алыб келгенле, ёлген джылларын джазмайын. Ну, ол немеди, ол багъалыды айтыргъа. А неме, былай къарыусузуракъ джашагъан адам, неда анга алай уллу неме, магъана бермеген адам, ёлгенден сора ма былай, неме, акъырын-акъырын адамлары джарашдыргъанла, кеслери салгъандыла. Сора кёб эски сын ташланы тюбюнде этген адамны аты джазылыб турады, сын ташны этген адамны. Ну, неме айтыргъа, чеканкачы, былай мастер такой-то деб. Былайдагъылада, былада джокъду, амма Къарт-Джуртда сын ташлада, Къарачайны, неме, къадиси болгъан, Джагафар деб Хачирладан. Ол этген сын ташланы тюбюнде, ну, мастер Джагафар эфенди Хачиров деб арабча джазылыб турады, ол да. Джазылыб турады этгенлени да. Ёзденлени Абубекир джашланы былай бир келгенлерине бек ыразыды. Къысха заманны ичинде болгъанлыкъгъа джыйылыу, эшитген-билген адам бары келгенди. Бу джыл уллу ашхы ишден башланнганды, мындан ары да этер ишибиз кёбдю, дейди. Къабырланы бу кюнледе джыйдыгъыз, мындан ары не муратыгъыз барды, не зат этерге деб турасыз? Энди ол организациябызда да айтхан элек, бюгюн былай келгенлени да джыйыб, алагъа да айтханбыз. Ата-бабаларыбыз тургъан джерге эс бёлюрге керек болуб турабыз. Эс бёлюрге керек болуб турабыз. Чехиядан былтыр, бурунгу джыл учёныйле келиб, Хурзукда ишленнген юйлени образецлерин алыб кетиб, анда анализ-баш этиб, ала андан тиширыу бери сёлешиб бергени бар телевидениеде. Ол Северный Кавказда быллай агъачдан этилген, ол тёнгертке юйле джокъдула, джокъдула, сакълагъыз деб. Сора биз джукъ этмей, ала тышындан бизге айта туралла. Сёз ючюн, ма Хурзук, мени элим, мында ол эски юйлени барысын, орусча айтыргъа, инвентаризация этерге деб турабыз. Ненча юй къалгъанды, ма ортагъа немени саллыкъбыз да, кёчгюнчю ишленнген юйлени, ненча юй къалгъанды, къачан ишлегендиле, къалай ишленнгенди, аны барысын инвентаризация этиб чыгъыб, бу юйню сакъларгъа боллукъду. А бу юй энди ичине оюлуб тургъанла барла, ол былай къарагъаны да былай ушаусузуракъды. Ол юйлени былай аккуратно бир джанына ол чачылгъанын къурутуб, былай, къайдам, турист-баш кёб адам джюрюйдю бусагъатда. Былай бир-бирде кирсенг, былай, ну, былай кёлюнг аман болады, былай ичине оюла тургъан элге ушайды. Ол затны былай тюзетирча, и эм башы ол эски мекямланы сакъларгъа керекди. Былайда ол ата-бабаларыбыз джашагъан мекямла, сёз ючюн, мен ол айтыргъа боллукъма, Хурзукда Ёзденлени юйледе бюгюн да ючюсюнде джашаб туралла. Ол алагъа барыб, биз хаман, къайдам, сюреу этиб, ариу айтыб, былай кереклисине ол къараргъа дыгалас этиб турабыз. Сора бу затны тукъумлагъа айтырым келеди. Ол тукъум деб джыйылыула этерге керекди, къайдам, бир-бирин таныргъа керекди, тукъумла гордиться этерге керекди, ол барысы тюздю. Алай болса да, бери къайтыб, тийренгде ол энтда аллай юйле бар эсе, ол аланы, алайда бир джерине бир-эки шиферчик салыргъа керек, бир джерине бир багъаначыкъ салыргъа керек, бир джерине бир затчыкъ этерге керекди. Ол алай этиб, ол ата-бабаларыбыздан келген мекямланы сакъларгъа керекбиз. Сёз ючюн, аны айтхан да айыб, 10 джылны ичине Хурзукда бир школгъа от тыкъдыла, кюйдю. Къарт-Джуртда Алиев Умар окъугъан школ кюйдю. Къайдам, джети-сегиз тирмен бар эди биз джашагъан сагъатда. Джангыз Бегеулланы тирмен болмаса, барысы да ол къурудула, кетдиле. Былай бла барсакъ, бизни тарих ызыбызда джукъ къалмай къалгъа тебрегенди. Бу затха, ол, энтда бир кере айтырыкъбыз, бир кере, къайдам, джамагъатны чакъырлыкъбыз. Келе турайыкъ Уллу Къарачайгъа. Хар келгенибиз сайын, анча сайын бай да болабыз, джюрегибиз, анча сайын джашаугъа башха тюрлю къарайса. Сора ол тамыры болмагъан адам, ол кёб сюелиб туралмайды. Кеси сюелсе да, андан туугъанла уже джыгъылмай мадарлары джокъду. Арыгъан-талгъан эселе да, халлары джарыкъды ишлеген адамланы. Этген джумушларыны ашхылыгъы джюреклерин джарытады. Ата-бабаланы джерлери алагъа кюч-къарыу береди дерге боллукъду. Валлахи, ма былайда кесигиз кёрюб турасыз. Учкекенди район тамадасы келген, ма былайда эллени тамадалары келгенле, апендиле да келгенле, кёб адам келген. Бу барысы да керти джюреклери бла бир файда этейик, болушайыкъ деб келгенле да, Аллаху Таала кеси кюч-къарыу берсин алагъа. Керти ол тамада да биргенге болуб ишлесе, сени амматынгда, ол адамны джюрегине себеб болады. Ол властны заманында бар эди, ол тамада кесича туруб, къалгъанла да кеслерича болуб. Ол сагъатда берекет да джокъ эди. А бу сагъатда, Аллах айтса, ма муну берекети да боллукъду, иншаллах. Муну барысын да не этерге керекди? Быллай затланы эшитсек, барыб, кесигизни кёргюзюр ючюн тюл, алайда болушуб, файда этер ючюн джыйыла турургъа керекди. Аллах разы болсун барысына да. Амин. Кёб сау болугъуз. Аллах разы болсун. Ай, багъалы миллетим, быллай затланы эсгерейик. Къуру орусча айтыргъа, активный жизненный позициясы болгъан адам болмай, заманы болгъан бары да быллай джамагъат ичинде арада джюрюген затлагъа къатыша бир турсунла. Аллах миллетге эс берсин. Юслеринде болгъан акъылларын тюзюне бурсунла, ариу этсинле. Уллуну, гитчени сыйлагъан зат, бу диннге, затха да иги къатышыб, ариу джашау джашаргъа Аллах берсин миллетиме. Хамит, сизни кёб назму билгенигиз ючюн, къалай айтханыгъыз ючюн тилемей къоялмайбыз. Бу ариу табигъатны ортасында бизге Ата джуртну юсюнден бир назму айтсагъыз да. Малкъар бла Къарачайыма Аллах кюч, саулукъ берсин, кёб къыйынлыкъ кёргендиле. Радмила, бир да бек къыйналама. Къыйнала билирге керекди, джюрегинг болургъа керекди джашауда. Ол себебден «Малкъарым, Къарачайым, Къарачайым, Малкъарым». Кюнчыгъышдан акъ булутчукъ келеди, шам Малкъардан манга салам береди. Учунама, назму джаза, бир джырлай, зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Малкъар десем, нюр урады бетиме, Къарачайда кюн тиеди элиме. Кёкге къараб мен айтама шыбырдай: зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Джандет Кавказ — тау халкъымы бешиги, къонакълагъа кенг ачылыб эшиги, бизге быллай алгъыш айта, тини бай. Зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Тау миллетим чакъсын, бютюн джашнасын, орайданы джарыкъ айта джашасын. Кюндюзюнде кюн джарытсын, кече ай. Зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Адам саны ёссюн сансыз-санаусуз, тау адетин тутсун халкъым кёзбаусуз. Бала кёзден баба джуртун ийнакълай, зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Сёзде сёзю, ишде иши кёрюне, бир Аллахны салыб джюрек тёрюне, кёчгюнчюлюк къыйынлыкъны сынамай, зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Зауукъ эте джаша, Малкъар, Къарачай. Бек сау болугъуз, бир ариу окъудугъуз. Да къайда, былай къарай турсакъ, ма бу сизни телевидениягъызгъа постоянно къарайма. Ма бу «Къарачай» газетни нек джаздырмагъанларын ангыламайма. Сакълар ючюн сыйлы ана тилинги, джакълар ючюн тарихинги, дининги, ёксюз къалмаз ючюн джери миллетни, джаздыр, окъу сен «Къарачай» газетни. Багъалы къараучула, тилеб айтама, джаздырыгъыз «Къарачай» газетни. Анда джазылыб турады барысы да. Бизге айтырыкъ къартларыбыз кетгендиле. Газет айтады, газет айтады. Бизни «Къарачай» газетибиз. Бюгюн бизни тёлю джыя тургъан къабырланы былай ненча кере джыйгъандыла экен, ким биледи? Ала бизден да таза кёлден тазалай болур эдиле. Бу джолланы ташларын кюнде-кечеде неллай бир адам аягъы теплей болур эди. Энди бизни да къалгъанды былайда аякъ ызыбыз. Бизникилени да бизден сора келлик тёлюле теплерикдиле. Бир-биринде ала да сагъынырла бизлени. Биджиланы Радмила, Байыланы Мурат, Ата джуртну тёрю Хурзукдан.